মেম্বারিত পাস করবার 3 দিন অর না, মানষর লগে কিতা ব্যবহার লাগাইছো তুমি? কিতা অইছে কাকা? বেটাইন্তে কান্দি কান্দি দেইরা হতে দি ভোট দিয়া তোরে পাস করাইলা, হি সময় মানষর পাওয়ার ছাড়লে না। কিতা কাকু, কই যাইতা আপনে? ও, আমি তো যাইতাম আছলাম তুমরার ঘরো। ও, তে তুমার লগে তো একটা দরকার আছলো। মেম্বারও বুলে হুনছি তুমি খাড়াইছো। মনে মনে ইচ্ছা আছলো রে বা, মেম্বারি খেলাইতাম ই বছর। কত মেম্বার অইন, কুনু কিছু লাইন করতা পারইন না। আমার মন আছলো ই বছর মেম্বারি খেলাইতাম। যদি তুমি মেম্বারে খাড়াও, সব টেকা পয়সা আমি দিমু যত লাগবো। একটু জানরাইনি। ওরে বা, সব বুঝিয়া তো লাগলাম। ই বছরর সিস্টেম ইগু জানরাইনি? ওরে না, ঠিক আছে, ই সিস্টেম আমি বুঝছি আর জানছিও। ও যেন সিলেকশনে প্রেসিডেন্ট অইতা। তে তুমি মেম্বারি তো খেলাইবায় প্রথমে। তুমার মনে মনে তুমি প্রেসিডেন্ট অইতায়। ও, আমি প্রেসিডেন্ট অইতাম। পাঁচজন মেম্বার আমি জোগাড় করিলিছি। একজনর বাকি রইছে। তে হুনছি মানে আর কি আপনে মেম্বার অইতা। তার লাগি কইছি মানে। টেকা পয়সা যা লাগে আমি দিমু, কিন্তু সিলেকশনে অইতো তো। তে ছয়জন মেম্বার অইলে আমার অই যাইবো। তে তো ঠিক আছে রে বা, তুমি তো ক্যান্ডিডেট মোটামুটি ঠিক আছো, ফিটনেস। তুমি, তুমার লগে পুরা সমর্থন আমার আছে। পিসি, এইন তুমার কিতা? আমার পিএ তাই। ঠিক আছে, পিএ তো বহুত মজার জিনিস। বুঝছেন নি? আপনারা বুদ্ধির লাগি কেউ ঠেকতা নায়, বুদ্ধি আমি দিমু। ও না, যে ঠিক কোনো আছে। জায়গা থাকতো আপনারা আমি সংশোধন করি নিমু। আমি খালি তান জুড়ে প্রেসিডেন্ট মানে আর কি খাড়া অইয়া। না, ঠিক আছে। বুদ্ধির কোনো অভাব নাই, শেষ নাই। আহারে, আমারও খুব কাটিছে। আগে তাইন নিছইন কি না, তো আমিও আনিলাম না আমার সঙ্গে। না, এখন আমারে রাখছইন তাইন, লগে রাখছইন, তান লগেও আমি। আচ্ছা, ঠিক আছে। মানে তাই। তুমারে তো আমার তো দাদু, তুমি তান লগ ধরছো, পিএ আমি মানছি। এইন তুমার কিতা, বউ নি? না, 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 না। কিতা কও? আমার বউ না। আচ্ছা, ঠিক, আমার লগর মানে আর কি মেয়েলুক সঙ্গে থাকো। মেয়েলুক, মেয়েলুক, ছেলেলুক মানে কোনো লোকের অভাব নাই আর কি। তারা মানে সব আছইন সমর্থ দিরা। তে তো ঠিক আছে। আর বুদ্ধির লাগি আপনে ঠেকতা না। ঠিক যে আছে। কোনো জায়গা থাকতো আমি সংশোধন করি নিমু। আচ্ছা, ঠিক আছে রে বা, আমি যে সময় ঠেকিমু, এখন তো আমি মানে একটু জায়গা আছলো, কম দামে বেচিলিছি। বেচিয়া কই আর মেম্বারি খেলাই, আর যেন আটকিমু, আমি আপনার কাছে যাইমু। সব আমি দেখিয়া নিমু, খালি আমারে গিয়া খালি কইন যেন। খালি রাস্তাত আমারে আটকাইয়েন না। না, আটকাইতা না, না, না। আটকাইতা না, ঠিক আছে। আটকাইতা না। তাই মানুষ ঠিক আছে। চাচা নি রে বা? ও চাচা। কে বা? কে? চিনলাম না দেখি। কিয় চিনলায় না? মুখ অখান দেখাও না তে তুমার। তুমি কও, ই বছর ভোট ইগু আমারে দিবায় নি? মুখ না দেখলে কারে ভোট দিতাম দে? মুখখান তুরা দেখাও না। মুখ বাদে দেখবায় রে বা, তুমি আগে কও ভোটটা দিবায় নি? আগে মুখ অখান দেখাও। মুখ দেখবায় রে বা, তুমি অয় কও তেউ আমি ছাড়ি আর তেউ মুখ দেখবায়। আচ্ছা, তুরা দেখাই দাও একবার। আনা চিনিয়া তো কিছু বুঝবায় না আমি। তুমি খালি অয় কও রে বা, তেউ আমার মুখ দেখবায়। চাচা রে বা, একবার ভোট দিতায় রে বা। কে, একবার মুখখান তো দেখাও না। এ হে, ফিসলা নি রে? ওরে বা, ই বছর আমারে ভোটটা দিয়া, ই বছর মানে তুমরা সেবার, আমারে সেবার সুযোগ দেও, মানে ই বছর ভোটটা দিয়া। ঠিক আছে, অইবো। আর ইবাদুর যেন ই এলাকাত যেত ভোট দেন। আর ইয়ো, ইটা আমার মুখর জবান, বন্দুকর গুল্লি মিস আছে, কিন্তু মুখর জবান মিস না, অইতো। ইখান আমি জানি রে বা চাচা, তুমার এক মাতর দাম আছে। বুঝছো নি? দিলাও রে বা। হ্যাঁ, ঠিক আছে, দিছি। চিহ্ন কিতা? অইলু দাদা, অইলু। ও, গুনি বাম্বা। আয়, আয়। কিতা ইগু? ইগু সিম্বল আমরার। সিম্বল না নি? আমরা প্রতীক আচ্ছা, চিহ্ন। ঠিক আছে, অইবো, যাও। বাই বাই। আও, চলো রে বা, যাই। আয় রে রাস্তা রে। যাইবার পথ নাই, বড় বালা রাস্তা। আইস রে, হড়বে রে। তে যা যন্ত্রণা রে বো। চাচা নি রে বা? কে রে বা? কে, কে, কে? সালাম আলাইকুম। কে রে বা তুমি? ওয়ালাইকুম সালাম। কে রে বা তুমি? আমার ই বছর ভোট অগু তুমি দিতায় রে বা। তুমি মানুষ কে রে বা? মানু দেখবায় রে বা হরে। মানু মারিলিছো রে বা। ও, ফিসলা নি বেটা? ওরে বা, ই বছর নু আমারে তুমরা সেবার সুযোগ দিতায়, ভোটটা দিয়া। ভোট নি? অয়। মানু মারিলিছো রে বেটা। আমরা গত 5 বছর ওলা একজন দে, ও তাইন অলা, ওলা 10 লা আইয়া পাওয়া তাইন যা করিয়া। ও লগে আমার আরেকজন। তানেও জিগাও, কি অবস্থা করছইন হেইন? কিতা রে ভাই, হেইন কিতা করছইন? বেটারে তো পাস করাইছি বহুত দিনে রাইতে আটিয়া। আস্তা গাঁওর মানষরে কইছি বুলে, ই মানুষ ইগু বালা। বেটারে সব, মানে, মানষে আমরার মাত মানিয়া সারা মানষে ভোট দিছইন। ভোট দিয়া অনলা অবস্থা অইছে, মানষে ওটা পিএমজিওয়াই ঘর এখান পাইলে, ইখানোর তলে 20,000, 30,000 করি বেটারে দেবা লাগে। হে বেটা দেখায়, সেক্রেটারিয়ে কয়টা, প্রেসিডেন্টে কয়টা, ব্লকও আরো কয়টা, জিআরএসে আরো কয়টা, ওটা করতে করতে হে বুলে চাইরে নও পায় না, মানষর গেছে 30,000, 40,000 পর্যন্ত লইছে। মানষর গেছে আমরার মুখ দেখাইবার হালত নাই, অলা অবস্থা অইছে। ইটা মানুষ বুঝিয়া তো তুমরা কইতা। লাস্ট টাইমে এ বেটা আমরারে অলা বুঝ দে কয়, আমার পকেট থাকি আরো দেবা লাগে। তার পকেট থাকি আরো ভরিয়া তার দেবা পকেট লাগে। থাকি বুলে আরো ভরিয়া দেবা লাগে। আমার তো ইতাত মন আনলো না। ই বছর মেম্বার থাকি প্রেসিডেন্ট অইতো চার, মানে ই বছর মানে হে একটু ভালা অইবো। আমি মানে তোমরা তো দেখরায়, ই সমষ্টির মাঝে আমার থাকি আর ভালা মানুষ আছইন নি, তোমরা কও। ইখান তো ঠিক আছে রে বা, এখন ভালা মানুষ চিনা যায় না তো। একবার তোমরা সেবার সুযোগ আমারে দিলে তো চিন পাইতায় মানুষ। অয় রে বা, ভালা, সারা মানুষ ভালা, কেউ খারাপ নাই। প্রতিনিধি অওয়ার বাদে ও বেশ ভালা অই যায় গিয়া। না, ঠিক আছে, ইতা অইলেও মানে তোমরা একটা মানুষ যোগ্যতা চাইয়া তো দিতায়। এখন মানষে জব কার্ডর পয়সা পাইতা, প্রায় মানষে আইয়া মানষে কইন, মানে, "দেখো, আমরার ইটা তো অয় না, কুন্তা না।" একটা মানষর কুনু লাইন নাই, আটিয়া মেম্বারে কুনু লাইন করে না। ঘর, যেটা ঘর বর্তমানে ঢুকছে, যেটা ঘর বর্তমানে বানাইয়া মানষে, ওটা ঘরর জব কার্ডর খবর লইয়া দেখিও। মেম্বারর ধারো গেলে কইবো, "ও জিআরএসে দিব।" জিআরএসর ধারো গেলে কইবো, "না, ইটা তো মেম্বারর কাম, মেম্বারে দিব।" লাস্ট টাইমে তুমি জাগাত যাইও রে, গিয়া পাইবা, না, ইটা জব কার্ডর পয়সা উঠিয়া। ও ভাই, আও, থুড়া আইছো তে দুঃখ থুড়া হুনাই, ও ভাই, আও। ও ভাই, আও। ও আও, থুড়া দেখি। ও আও না, দেখো না আইয়া। ও দেখো, ইগু তো আর ইনো ও আমরা দূরই বাড়ির না। রাস্তা, ইগু ও আমরা বাড়িতেই বাড়ি আইতাম ভাই, ও আমরা বাড়িতেই বাড়ি আইতে সময়, ওগু মেম্বারটি দেখাইছ না, ও দেখায় নি। ফাল্লাইয়া আবা লাগে। 250 গ্রাম মাটি যদি ফালাইতা আইয়া অনো। আমারে যদি ভোট দেও ই বছর, থালর লাখান রাস্তা বানাই, ইনো বইয়া ভাত খাইতা পারবা তোমরা। তোমরা ই চিন্তা করিও না। ইখান তো ঠিক আছে, এখন মেম্বারটা ওখান কওয়ার বাদে কিতা কইছে জানো নি? হে কয় ইতা বুলে এমএলএ জিয়ত পড়ি গেছে, এমএলএ বুলে ইটা কাম করাইতো। না, ইটা মেম্বারও পড়ে, মেম্বারও ইবার চিন্তা করিও না, ইবার আমরাও জইব। আমরার ফাম্পার ওগু সিম্বল ই বছর, বুঝছো নি? ওগুত ভোট। বেটা, এখন কিতা কইতাম নি? সিম্বল আমরার ফাম্পার। ও, আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। বুঝছি, বুঝছি। সিম্বল, ফাম্পার ওগু নি সিম্বল? ও, ওগুত মানে ওগুত ভোট দিতা। তোমরা আঙ্গুল দি ও ফাম্পার চিহ্ন ছবিত মানে চাপ দিয়া বিপুল ভোটে মানে জয়যুক্ত করতায়। আর তোমরা সেবার সুযোগ আমারে 1 বছর দিয়া দেখো। আমরা ই নির্দল না, আমরা দলো দিমু। ই বছর দলও নাই তো, সব ফ্ল্যাট করি দিছে। দলও নাই নি ই বছর? নাই, নির্দল সব। ইটা তো হুনিয়ার ওলা বুঝে বুঝে এক মাত একগু। ইটা দলও নাই, সিম্বলও নাই, কুন্তা নাই। ও ইটা আর কুন খেলা শুরু অইছে, ইটা নিজেও আগামাথা বুঝ পাইয়ার না বেশ ভালা করি। প্রেসিডেন্টও বুলে ভোট নাই, ইটা আর কিতা মাতে বুঝে। ও, তুমি জানো, সিলেকশনে প্রেসিডেন্ট, সিলেকশনে প্রেসিডেন্ট। আমিও সিম্বল ইগু আনলাম না, মানে আমারও মনে আছলো মানে কাপ প্লেট আনার লগে। কিন্তু লাস্ট ফিনিশিং আমি আর কুনু কিছু পাইছি না, না পাওয়ার কারণে ও ফাম্পারটা। সকালে আমি ঘরতে বারইছলাম, মানে সাইকেল ওখান ফাম দিয়া, আরো মনো রইছে। লাস্টে কিচ্ছু পাইছি না, ফাম্পার ওগু পাইছি, ওগু আমার সিম্বল প্রতীক চিহ্ন মানে অই গেছে। আচ্ছা, তো তান মাত ওগু তুমি থুড়া বুঝো। কেন, এই বুঝতাম তো ঠিক আছে বে, তাহলে তো ফাঁদ ধরিয়া লটকাই লইছে না, চাইছিলাম ইলেকশন তো ইবার হরিয়া রইতাম। না রে ভাই। নিজেরও মনে মনে আছলো আমি দাঁড়াই যাইতাম ও না। বাদে ঘরতে বারইলো না মনে। ঘরতে চাইছলাম ই দাঁড়ে দিও আর না, পারতে আর ভোট চাইছলাম দেবাও বাদ দিলেই যা। 1 বছর দিয়া দেখো রে বা, 5 বছর তোমরা অনেক মাত, তাহলে দিলাই। আচ্ছা, যখন তাইন অত রিকোয়েস্ট করতরা, তখন মানুষরে তো একদিন ফিরাইয়া দেবা, সুয়াল করলে তো নিয়ম অইলে ফিরাইয়া দিতে না। কারণ ঠিক আছে, এখন এগুলো তো আমরার অধিকার, কিন্তু ও তাহলে তো এখন চিনি আর পিছলা মিয়ার তুই বাজু সারা মানুষ চিন্তা মানুষটাই গিলা। জানেও দেই এখন তো দিতাম। কেন ঠিক আছে, কিন্তু জাগার ভোটটা দিতে গিয়া বুঝিয়া দেবা লাগবো। বুঝিয়া দেবা লাগবো। ইখান ঠিক আছে তো। তোমরা নিজেও দিতায় আর অন্যরে দেবাইতায়। ইখানে এক মাত কইয়া দিয়ার। তুমি তো মাত ইখান কইলো না, যাতে আমরার ইজ্জত যাতে ডুবে না। না রে ভাই, ইজ্জত থাকবো। আমরারে কুন্তা দিয়া পেট ভরাইতা ইখান কইয়ার না। গরিব গুড়া মানুষ তোমার ধারো যাইবা, যাতে তারা গিয়া তোমার গেছে থুড়া শান্তি পায়। আনইলে ভালা মানে ব্যবহারটা ভালা করি মানষর লগে মাত ও না, ঠিক আছে, এইরকম কুনু কিছু অইতো না। শান্তি তো মানুষে মানুষরে কুন্তা দিয়া করতে পারে না, শান্তি অইতো না, শান্তির মুখ দি মানে শান্তি দেবা লাগে। মুখ দি যা পারো শান্তি দিয়া দিও মানুষরে। আর নেও, ভোট ইগু মোটামুটি আমরার পাইবা আশা করা যায়। যদি মনে করো চেষ্টা করি, তে তুমি তোমরা রাখো রে বা মেম্বার, তোমরা ই বছর মানে চেষ্টা করলে মানে কি হারবায়? তোমারে জিতাইতাম পারমু, তবে আমরার থুড়া ডর লাগে আর লাস্ট টাইমে আমরা ডরাইও না, ইজ্জত দেই। ডরাইও না, ডরাইও না। আমরার তো কুন্তা লাগে না, আমরার তো মনে করো টুকটাক রাস্তাঘাটো মাটি উটি ফালাই দিলে তো আমরা শান্তি। আর মনে করো গরিব গুড়ারে যতটুক পারো অতটুক যদি সাহায্য সহায়তা করতে পারো, আমরার ওখানও অয়। ইলান করমু রে বা। ও রাস্তা দেখো, 250 গ্রাম মাটি একদিন পর্যন্ত করছে না। তে আর যাও। আচ্ছা, তুমি আচ্ছা, ঠিক আছে, কুন বায় যাইতায় তোমরা এখন? পাইলিছি, আর যাইয়ার না, আমি অন্য বায় যাইমু প্রচারো। আর ইদিকে আর যাইয়ার না। ই চিন্তা করিও না, ই গাঁওর ভোটার মোটামুটি এগুলা তুমি কনফার্ম পাইবা। হামানি লাগতো না। আচ্ছা, ঠিক আছে। তে আপনারা একটা ফয়সালা করিয়া জানাইও। আচ্ছা, ঠিক আছে। আর জানানি নাই, ই মুরব্বি বাইরে দিলেও আর জানানি লাগতো না, এখন পাইবা, বাস্কো ধরো, বাস্কো হিসাব পাইবা। আর চলো রে বা। আই চাচা। হ্যাঁ। অনো দেখলাম আমার মামা বচ্চাত। বচ্চাত মামা। কিতা রে বেটা? তুমার একটা খবরে আইলাম রে বা, বউত জরুরি আছলো। লেফটিনো যাইতাম আসলে বেটা, তুই অখন থাকি লেফটিনো বাদে লেফটিনো যাইবা রে বা। মামা, ই বছর ভোট উগু আমারে দিতায় রে বা। তুইন রে বেটা, আমারে এক সময় মামা ডাকিছস। আর আরক বছর অলা হিগাইয়া বাছাই ডাকে। আর বাদে অইলে কিতা ধারে দি আওয়া যাওয়া করে, মাত কথা নাই, কিন্তু দিয়া হারলে। ই বছর ইলা মানুষ নায় তো, তুমি তো চিনরায় আমারে। রাস্তাঘাটে পাই গেলে মাতিতাম নায় তুমার লগে আমি? ইলা তো মামা ডাকিছস না। অখন নু থুড়া বুঝরায় তো, আমি ইলেকশনে খাড়াইছি। ইটা ও চিপে হামাইয়া বুঝবা। না রে বা, চিপে নায়, চিপে নায়। তুমি দেখো, তুমি দেও, যুদি কও দিতায় নায়, আমি বাদে সব ভোট আমারে দিয়ার। তুমি যুদি একলা ইলা মাতো, বাদে তুমি তুমার একলা হারলাইবায়, বাদে কুনু কাম অইতো না। ইটা আর কতগুরে অলা পাস করি দিয়া মেম্বার বানাইয়া, ইটা সব শিক্ষা অইয়া বুয়াত, ভোট আর দিতাম না। আমার ভাই আপনি একগু লোকরে আমি কথা দিলাইছি। ই বছর বেশি যত কষ্ট করি হোক, মানে আমরা বুদ্ধিতে হোক, আর মানে চুরি চামারি করি হোক, টেকা খরচি হোক, আমরা তো সিটিগু বাছাইয়া আনছি। অয়, অয়। তো অখন পঞ্চায়েতর তো মানে ই অফিসো যত গরম আছে, ফ্যান ট্যান কুনু কিচ্ছু নাই। আর ইনো তো বইছি না, অখন গাছর নিচে আইয়া বইছি। অনো ঠিক আছে না নি? ফ্যান তো লাগানি লাগবো, ফ্যান একটা না লাগাইলে তো আর সব দিন কুনু গাছর নিচে আইয়া বওয়া যাইবো নি। তুমার বাড়িত লাগাই দেও না ইগু, ইনো পঞ্চায়েত অফিসো লাগাইয়া আর বেড়া লাগাইয়া আমারে ইনো নিয়া লাভ নাই। এক নম্বর মাত অইছে, পঞ্চায়েত অফিসর মুখও আমরা দেখতাম না। ইতা যেলান খাটাইছইন, তারা প্রেসিডেন্টে খাটাইছে না নি? আমরা আর ই যাইতাম না অফিসো, অফিসো যাইতাম কেনে? তারা তো একতলা তালে খাটাইয়া গেছে নিয়া, খালি টেকা বাছাইছো। আর আমরার তো কত টেকা গেছে। আমরা টেকা তো কিন্তু বাইর করতাম না নি, বাইর করা লাগবো। টেকা বাইর করা লাগবো। আর ফ্যানও না লাগাইলে তো আরবার মানুষে ভোট তুমি যেন ফ্যানর মাত মাতিরায়, ফ্যানর চিন্তা করিও না। ই 5 বছর আমরা মানে অউ গাছর নিচে বইয়া শেষ করিলিমু। আর যুদি গাছর নিচে তুমার গরম লাগে, আর তুমার তো পিয়ে আছে নু, বাতাস করতা। তাইন বাতাস করবা। ইখান তো ঠিক আছে, তুমার খালি বাতাস লাগি যায়, আমিও নু বিপদে অই যাই, আমিও দাঁড়াই। আমারও থুড়া বাতাস লাগোক, তুমার পিয়ে, আমারও থুড়া জান বাঁচবো। অয়, বউ। অখন মাত অইছে কিতা কইতাম নি? ফ্যান আর তুমার মাত আমার ঠিক আছে। ফ্যানর মাত না, আমি যুদি ফ্যান আর দিতাম না ইতারে। তুমার কামে পাইলে যুদি আমারে ডাক দিবায়, আমি তুমার বাড়িত যাইমু, আর আমার কামে পাইলে তুমারে খবর করমু। আর বেশি জরুরি অইলে তো তুমি প্রেসিডেন্ট অইছো, তুমার বাড়িত আমার যাওয়াও লাগবো। আর তুমি আর পঞ্চায়েতর চিন্তা করিও না, ঘর ভাঙ্গে, টিন খুলিয়া নিরা, চুরে নে না তুফানে নে, ইতা চিন্তা করিও না, আমরা পঞ্চায়েতর খবরও নাই। অয়, হিসাবটা সারাইতাম। কত কষ্ট করছি। অনো আইয়াও শান্তি মিলে না রে বা। যত টেকা গেছে আর কি। হায় রে বা, ই মাত মাতো না। লাস্ট ফিনিশিং আমার ডিম একালি বেশি ও ইলেকশনে লাগাইছি। আমি না নি, ঘরর চাউল আছিল, চাউল গুন মানে মাত্র 2 ডিবি চাউল রাখিয়া সব চাউল লাস্টে ইতা মানুষরে বানাইও না। অখন মানে আমরা না নি র‍্যাঙ্কে বড় তো, মানে আর ডিম আর চাউলর মাথা নিও না। কইমু বউত তো, আমরার বউততা রইছে। ও, ইতা না অইলে তো কুনু অইতো না। ঠিক আছে। তুমি থুড়া ও তুকালি তুকাইয়ার আপনারে আর খুজাইয়া পাইয়ার না। কত কষ্ট করি ভুটো পাস করাইলাম আমি, বুঝাইয়া। মাল দিলায় নি 1 টেকা, খালি তো লগে আনলে। খালি মাল দিলে কাজ দে না। যেতা মাত মাতিরায় না নি, তুমার গেছে একটু বুদ্ধি, আর আমার যেন যত টেকা গেছে, রাইত অইলে ঘুম লাগে না, ঘুম লাগে না। ইটা তো অইবো স্বাভাবিক। ইলেকশন খেলাইতে অইলে টেকা লাগবো, আর বুদ্ধি না অইলে টেকায়ও কুনু সময় কাজ দিতো না। তুমার বুদ্ধিও অখন আর কাজ করের না তো। বুঝছো নি? অউ বাম্পার লইয়া খাড়া অইলা আপনারা। অউ বাম্পার অখন চালাও। পিসি, তুমার পিয়েরে কও আর বানান করতো না, আমার যুদি রাগ উঠে, বুঝরায় তো। কও যাইতো কি বেটা, বাই বাই। ওই, যাও, তুমি যাও। আচ্ছা, যাইমু গিয়া। আপনারা তো ভাগ করি অখন আমারে আর ভুলি গেছো। না, বলো। যাই যাই ভাই। খবর পাইলাম তো মেম্বার পাস অইছে, একবার ঘুরি আই গিয়া। ও দেখি আর ইনো কেউ আর। পিছলা নি? কিওর পিছলা? অখন তাইন মেম্বার অইছইন, তুমি জানো না নি ইতা? মেম্বার করি মাতিও, আর নাইলে কুনবা মেম্বারর রাগ উঠি দিবো। বালা করি তো চিনাও যার না, অখন তো দেখি ফাউ ইকনাই তো লড়াচড়া বন্ধ করে না, ইগু তো কিতা অইগেলো নি না কিতা, দেখি হদার গিয়া দিতে কি চাইতে, ইতার কিলা কিতা। না বেমার অইগেলো, ফুন্না আগুনি না। কি ফাউ লড়ে কিতার লাগি? ট্যাঙ্কি কানে লসে। ইটা শুকর, শুকর লড়া, শুকর। শুকর লড়া লড়ে নি? শুকর। মানে ও আমায় উতলাইয়া উঠের ভিতর। মানে মেম্বার তো অইছি। তুমি কে রে বা? ও যেন মনো আছে নি, ছড়ার কান্দার যেন 10 লাখ ওলা। কিওর আচ্ছা, কিতা? বলি। ও যেন ফাউল 10 লাখ, ফুল 10 লাখ। ওই বেটা, তোরে পুরানোটা মনো করতে করে রাখছি নি অনো। তুই আসো তো না, দুটাই বই। বউ, বউ, রাগ করিও না। আন, চেয়ার ওখানে আন। আমার ট্যাং এখানে উঠে না, এখানে অইলে আরাম অইলে না। আমি খেবা কারে খবর চিনি না। চিনো না? না, চিনি না। চিনবায়, একদিন চিনাইমু তুমারে। আমি আর ইনো চিনা যাইতাম কিতা? হ্যাঁ? ও যেন চাচার যেন ফাউত ধরিয়া যেন কইলা বিলে, আমি তো ভুট লাগে আমার। এই সময় তুমি চাচা যেন দেখলাম, যেন তুমারে কইছলাম না নি, যাও ইবাজু সব পাইবা। ও, থুড়া থুড়া মনো অইছে আমার। ই সময় তুমি আমারে ফাউত না ধরাইয়া কইতায় আমি ভুটটা দিমু। আমি তো ই সময় মূলেও তুমার কাম করি দিছি। অখন তুমি কইবার আগে নু আমার মনো ধরিলিছে, আগে আঞ্জা করিয়া আতে, আমারে কইবার সুযোগ দিলায় নি তুমি? আমি তুমারে ইনো কইছলাম কিতা? কইছলাম নি সেবার সুযোগ দেও? হ্যাঁ। মানে তুমরার ই বছর, ই 5 বছর আমি সেবা করতাম। ও মাতটা কইছি না নি? আচ্ছা, ওটা কইছো না নি? ইখান তুমার ইয়াদ আছে তো। আচ্ছা, আমার ও থুড়া মনো অইছে, ফাম্পার এগু দেখাইছলা তুমি, ও না নি? ফাম্পার, হ্যাঁ। তে তো ইগুদি ফাম দিলাইছো আমরারে, ও ফাম্পার দেখাইয়া। ও বুঝতায় ওতাও। আচ্ছা, ঠিক আছে, ফাম খাইছি নিজর আতে। যাও। আচ্ছা, যাইয়ার গিয়া। অখন ডাইন আতে বাউ আতরে বিশ্বাস করে না, তুমি বিশ্বাস করিয়া ভুটটা দিলায় কুন কারণে? মেম্বার সাব দিবা। হে বা। অখন তো আর মেম্বার কওয়া লাগবো, মেম্বার অইগেছো। ই সময় তো কইছলা পাশ অইয়া আইয়া দেখা করমু। পাশ অইবার পর কাগজ নেই যার, বুঝে বুঝে বইয়া বার চাইলাম, কই আইবা কিছু মানুষ আমি অখানে কিছু কম শুনি, অখান যাও। ও সাইড লাগো, ও সাইড। বাট ধরি লইছে ওলাও। গত 5 বছর যে দুকা খাইছি মনো কর ওলাও অই যার ইবারও। হি সময় কইলা আমি খাড়া অইমু, পাশ করমু, পাশ করিয়া যাবার পরে গিয়া তুমাদের লগে মিলমু গিয়া ইনো। বুঝে বুঝে মানষে অখন বার চাইতরা কইতরা, মেম্বার তো পাশ অইগেলা হুনলাম, মেম্বারে অখন আইন না যাইন না, কুনতা বুঝা যায় না, কিতা অইলো। অখন মাতটা বুঝিও, আমি তো একলা মানুষ। ই হাজার মানুষ আছইন, হাজার বাড়িত যাবার লাগলে আমার তো রাইত অনো শেষ অইযিবো, কাইত অইযিবো। অখন তুমরা যুদি আমার অনো আও, মানে একটা মাত আছে। আর তুমরা আইয়াও কিতা করতায়, ইতা কৌটা উটা অখন আবো ছাড়ছে না তো। আমি অখন কৌটা ছাড়ার মাত না, কৌটা ছাড়ো কিতা, তুমি তো মানষরে দিয়া আর কিতা জিও করো, একটা মানষর একটা খুশি আছে না নি, অমুকরে ভুট অগু দিছি, অমুক পাশ করছে, ইলাও তো একটা জিও আছে না নি। ইতা তো আর কুনু লাইনে পায় না, আমার মনে মানতো না। আমি কত বেটাইন্তর ফাউ আতে ধরছি, যেগুর ফাউত ধরবার না, তুমার ফাউত আমি ধরিনি কুনুদিন। ও ভুট খেলাইতাম করি তুমার ফাউত ধরলাম, কত হুরু মানাইছো জানো নি? ইতা মেম্বারে অইয়াও আমার অইতো কিতা, না অইয়াও কিতা অইতো। যা বড় কাম করাইছো আমারে দিয়া, ইতা আর জীবনে অইতো নায়। যা ফাউত ধরছি অউ অখানেউ শেষ মনো করি ই 5 বছর। ও, ইখান বুঝছি, তুমি আর বাট হগু ধরলিছে, এরলাগি তো হি সময় কইছলাম বুলে ভুটও যাইতাম না। মানষরে নিজে কত জিও করিয়া, মানত করিয়া মানষরে কইছি, না, ই বেটা ইতা করতো না, কইয়া একটা বিশ্বাস করি মানষে তুমারে ভুট দিছলা, আর তুমি অখন অলা ব্যবহার করতায় নি মানষর লগে? আমি মানষর লগে কুনু ব্যবহার করিয়ার না তো। আমি অউ কয়দিন বাদে, অখন তো গেইট খুলা আছে, তালা মারি দিমু। মানুষ আইতা পারতা নায়, আমার দ্বারো খেন খেন করতা পারতা নায়। কানু কালু ইয়ারছে, কালুয়া। চউখে অখন দেখবার লাইন নাই, খালি মানুষ বুঝা যায়। রাইত ঘুমাইয়া বুঝা যায় খালি মানুষ আইরা, মানুষ আইরা। এমন এক কাম অইলো। ওই টিপ, বাতাস কর। এরলাগি তো ঠিক আছে, মানষে কইন না নি, কোম্পানির মাছ বেসমানিত পড়ার বাদে মানে মাছে বুঝে না। ও, তুমারও বাট অগু ধরি লইছে। যা কইবার কইলাও, আমি আর সইজ্য করমু, ইতা মাতো আমি কান দিয়ার না। ও, ঠিক আছে, যাইয়ার গিয়া। যাও নি, চিন্তা গিয়া নাকো তেল। মানুষটা হি সময় আমি বুঝে বুঝে আমার মনে মনে একটা চিন্তা আছলো, ইগে ফাম্বার দি ফাম দের নি কিতা নি। অরিজিনাল হিসাবে তো মানষরে অখন ফাম দিলাইলো। আইজ আমার লগে যখন ইখান করের, তে ই মানুষ গিয়ালে অইন্য মানষরে কিতা করবো? ও এরলাগি হে চিহ্ন, হে তার বুঝিয়াও দাঁড়াইছে ফাম্বার। ও অখন মানষরে দের ফাম। ওই বেটা, বাইক না। ও বেটা, মামা করি আমারে সম্বোধন করলে তুই খরগুরে। তোর মনো নাই নি? ও, হিনো নু আগা যেতে দিছত না নি? খালি মামা, মামা কইয়া। মামা, মামা কইয়া। তোর লাখান মামা এগু আমার আছে, আমি তো জানি না। কুন দিনর কুর মামা? নল ফেরতর বাইচ্চা। কেনে আন্দাজি অউ ইলেকশনে পাস করায় আন্দাজি কুটুম বানাইলে না, এরা লাইনতে টেকা পাইতা করি, কুনু লোভ আটকাইতা পারইন না। দেখো না, আমার দাওয়ার নমুনা। হেই, খেতাই দেও করে। তুমরা টেকা দেইক্কা নল ফেরত ঠিক আছে, করো। ওই বেটা, তোরে কইছি, একদিন কইছি পুরানো তো তুলতে না। তুই চাকরি করতে না যাইতে। অখন তুমরা নল ফেরত না, খরগু নলওই ফেরত। বেটা, আত দিও না তুমি, আত দিও না। সইলা দিল রই, তোরা রাখো। আত দেও কি তুমি? মারিয়া দেও উপরে। আমি অখন ঘুমাই যাম। কয়দিন অইলো ঘুমাই না তালাম জানো নি? বেটা রাগ উঠি দিল, আরো গরমর সময়। মেম্বারর দারো কুনুদিন যাইতাম না, নল ফেরত কইলে তো ঠিক অই যিবো। কত কাটো। ওই আমি অখন রেস্ট, সবাই লেখা দিয়ে দিও। ইগুর আর কিচ্ছু লাগতো না, আমি যাইয়ার কি। যাও, যাও, তুমি খানোর মামা। ওই কি আলার আলা, হেতকু আগে গিয়া খালি মামা ডাকিছি। আর অখন যদি ফিরিয়া আমি যদি কইতাম, হেতকু ডাকিলো মামিও মামি, অখন তো তার দারো কইলে তুই কিন্তু আরো মারলো অনে। আরো দুই বুলুয়া দুগু আরো করে উয়া করে তুই সেই কিন্তু আরো মারলো অনে আমার। আমি যাইনি ও। ওই ও। কিতা অত মাথা তুলে যে কোন মাঝে ছুটিলা, বড় টেনশনো বুঝাই। গেছলাম অউ তো তুমার বাতিজার অনো। ও, আমার ও মেম্বার অইছে না। মেম্বার বেটার অনো না। ওই। ও, আচ্ছা, কিতা অইলো? যা উচ্চ বাচ্চ মানে গালাগালি হল। ঠিক নি? ইতা মাতিয়া লাভ নাই। না রে, ফুয়াগু তো বালা রে বা। তুমি তান অনো গেলেও বুঝ পাইবায় রে। হাছাউ করাই। ইতা মাতিয়া লাভ নাই, যা। মানু মারি, ই ফুয়া তো ইলা মাতিবার কথা না, কিতার লাগি ইতা ব্যবহার করলো? ইতা যা, নল ফেরত তুই মাত না নি, আমার আর সইজ্য অইছে না, আমি আইছি। ঠিক করাই তো, না নি? ওই। দম লাগো, আমি যাই গিয়া তার লগে, তার একটা পানিশমেন্ট দিমু, কিতা আমার বাতিজা নায়। ওই, তুমার বাতিজা। ও, অখান দিমু গিয়া। আচ্ছা, ঠিক আছে। এই যাও, খারাপ পাইও না, বুঝছো নি? না, আমি আর তার তরফ থাকি আমি চাই দিয়ার, তোমারে বিয়াই, খারাপ পাইও না রে বা। না বা, আচ্ছা, ঠিক আছে। আচ্ছা, আমি যাইয়ার, থাকো। যাও তো, আমি যাই। কিতা বেটা? কাকা নি বা? ও, কাকা নি করে। আরে বাবা, বইয়া। হ্যাঁ, বইতাম না আমি। কিতা হইছে রে বা? বইতাম না। বড় রাগো তুমি। ইয়ার ভাই, তো তে রাগো মেম্বারি পাস করবার 3 দিন অর না, মানুষর লগে কিতা ব্যবহার লাগাইছো তুমি? কিতা হইছে কাকা? বেটাইন যে কান্দি কান্দি যাইরা পথেদি, বুট দিয়া তোরে পাস করাইলা, হি সময় মানুষর পাও আত ছাড়লে না, অইমু না নি। আর এখন বেটায় কান্দি কান্দি যার, কর, বেটার গেছে কত আশা করি গেলাম, আমার মাতিগু আনতেও দিছে না, এর আগে বকাবকি করিয়া, যা তা খারাপ ব্যবহার করলে, অশ্লীল ভাষায় মাত কথা মাতলে, মানুষে কান্দি কান্দি যার। অউ শেষ নি তোর মেম্বারি, অউ 5 বছরে? কাকা, ইতা তো আমারে কেউ কইছে না, বুঝছো নি? হ্যাঁ। মানে, অন্য মেম্বারে তো অলান করিয়া যার, কাকা। ওটা দেখি তো আমি শিখছি, কাকা। হায় রে হায়, অন্য মেম্বারে যদি খারাপ কিছু করে, তুইও ওলা খারাপ ব্যবহার করতি নি মানুষর লগে? ইতা মাত তো আমারে কেউ কইছে না রে বা, বালা ব্যবহার কিলান করা লাগে। আমি তারা ওটা দেখাইছে শিখছি তো। মানুষে যেলা সান্ত্বনা পায়, ওলা চলো, বুঝছো নি? ভবিষ্যতে আরো আগেদি যাইতা পারবায়। বুঝছো নি? আর কও যদি না, অউ 5 বছরে আমি যেতা করি করিলতাম, আর আগেদি যাইবার কাম নাই আমার। তে তো আর যেলা চলরায়, ওলাউ চলো। আমি আর মেম্বার হইতাম পারমু না। কিতা মাতস, এখন মানুষর লগে বালা ব্যবহার করস না তুই। যেতা মানুষ আইলা, তারার লগে সুন্দরভাবে ব্যবহার করস, মাত কথা মাতস। তোর কোটার মাঝে তোর ক্যাপাসিটিত যেতা আছে, ঘর দরজা, রিং টিং, রিং ওয়েল বয়েল, যেতা আছে তুই দিয়া সান্ত্বনা দিয়া মানুষরে, দিতে পারস না, বুঝাই শুনে রাখ বলে, আইচ্ছা থাক, বর্তমানে নাই এত। স্কিম ধরিয়া দিমু, আইলে পাইবায়। সুন্দরভাবে ব্যবহার করিও মানুষর লগে, বুঝছো নি? ইলা খারাপ ব্যবহার করিও না। আর আমি আয়ু যেন, শেষ। আমি যেন টেকা খরছিলাম, এগুলো কান তাকি পাইতাম? টেকা এমনেউ পাইবায়। ইতা টেকার চিন্তা করি মানুষে রাজনীতি খেলাইন না। বুঝছো নি? টেকা এমনেউ আস্তে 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 বাড়াইবো। ইতা অউ কিতা সব গরিবরে পেটো লাত মাইরা তুমি এখন বড় লোক অইতায় নি? ইতা যদি করো, আরেকবার তুমি ইলেকশনো খাড়া হইলে মানুষ ভোট দিবা নি? চড়াইয়া দিবা বাড়িত গেলে আইয়া। আচ্ছা, ঠিক আছে কাকা, তোমার মাতে আমি কিছু বুঝছি, মানুষর লগে বালা ব্যবহার করমু। যেতা মানুষে দুঃখ কষ্ট পাইয়া গেছইন, তারারে ফোন করি হোক আর তারার বাড়িত গিয়া হোক, জুড়াত করিয়া বলে, "আমার একটা গলতি অই গেছে, আমি আর ইতা করতাম না, তুমরা আইও, তুমরা কিতা লাগে, কিতা চাও, আমার যতখান সাধ্যর ভিতরে আছে, তুমরার লগে আছি আমি, আমি করিয়া যাইমু।" আর খারাপ ইতা মাতে গো পাইলাম, আরো আরেকজন মানুষে কইলো আমারে, কিতা ঘর দিতে কইয়া বলে মানুষর গেছে আরো পয়সা চার্জ করবে 20 হাজার করিয়া। আমার মনে মনে আছলো, ও ই মাসর ভিতরে আমার যে খরছিলাম যে গুণ বাইর করি দিতাম। হায় রে হায়, ইতা আর, ইতা বিলকুল করিস না। তুই যদি সুন্দর মতো মানুষর ঘর পাওয়াইয়া দেস না নি, খুশি অইয়া মানুষে লাস্টে দিবা, এটা দিবা তোরে। বুঝছত নি? খুশি অইয়া দেয়। ইলা দিবা নি কাকা? কিতা বাজে রে বেটা? দুনিয়াই দেখাত আছে, আমরা মানুষ ঠিক নাই, আমরা নিজে ঠিক নাই, আমিও ঠিক নাই মনে কর। মানুষরে আমি খারাপ কইয়া লাভ নাই, আমিও ঠিক নাই। আমরার ভিতরে বিশ্বাস নাই তো, অমুকে দিব কি না, কিবা ই বেটায় দিব কি না, দিয়া দেখি না, দেনাতে সরকারর জন খাইলে খাইলা, মানুষ তো চিনা অইলো। ইমা তো জানি না তো মানুষ আইজ খাইলিতা খালি আগে। বিশ্বাস নাই ভিতরে। এইলা পয়সা করি লইও না, বুঝছো নি? মাত অনু সংক্ষেপে। ঠিক আছে রে বা। আর তুমি যদি রাস্তাত পাও তারারে মানে একটু গুছা গুছা বাঙ্গাই। আমি কইমু, আমি ই বেটারে আমি কইয়াউ দিছি, আমার বিয়াই ই বেটা আগে যে তোর মামায় কয়টা আইলা, ভাইগনা ভাইগনা করে, মানুষ কিছু তান মিজাজ জ্বালা মানুষ কিছু। ও আমি বুঝাইয়া দিছি। আচ্ছা নে, মাত অনু রইল, বুঝছত নি? আচ্ছা ঠিক আছে, না, তারারে কইলাম আমি বকাবকি করতাম। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে।